Yelakpa laipu, hüyange subscribers numan moilante hatüopa channel, hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jademnang. Laipulan, hüyange anyene subscribers numan moilante mongmeipu ngao ja. Tenyih hatüopa Konyak News Channel kaiye 5000 subscriber ngoiyokpu jingne, numan moilante mongmeipu ngao jademnang. Phei me-o hüke-e, ja hei ja, jamme phongo ngohlak jingne she, yopei topu, üne mongmeipu ngaolan, üwangne numan moilante jademnang. Sa teman-e jaiye üne shinge yahlak jingne she, kahtoknyu ngaolan ütam hüke yah peinang. Nagaland Municipal Act 2023, Nagaland Legislative Assembly kaiye, menyih hatpeli nyih pass ne mengyangki. Hatüopa Municipal Bill 2023 jang me, teman phei Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio ipu-a, ULB election-a Nagaland me ngohlak, hüyange hatüopa ULB election me shekolan jingne-o 33 women seat reservation phayange ngohnang she ipu ngaolan jademnang. Üne yelakpe Chief Minister Neiphiu Rio ipu-a, hatüo bill phang me ngohpu, kahtok tax hüyange building tax-a Nagaland me yengohlak she ipu ngaolan jademnang. Sa taowe ihupu-a, shao me teman Naga kahtalan-e ULB election-a Nagaland me yeyahlak, üne hatüo Municipal Bill-a pass ne yemenglak, üne shekolan te 33 women seat reservation-a yephalak she iyange mopu ngohyangki. Tüokhei teman moilan-e shinge yahlak jingne she, Municipal Bill-a hanghe shi, yesikema ULB election-a teman Nagaland me, shao me hangne tayah she iye ngohpu. Hüyange shekolan te 33 women seat reservation-a hangne tapha she ipu. Hatüolan jang me, khoinyaye iyange, okkema üne jam yahpeklak video me yahne peine ok. Tüokhei, hatüopa channel te, hatüo kihpu video üne ngaolan taowe ngohlak jingne she, subscribe ne menglak jingne she, paowe hatüo ngaolan-o jademnang. ENPO kahtalan, teman moilan-e tane ngohpu Frontier Naga Territory jang me, teman phei Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio ipu-a, Central Government, State Government, üne ENPO woinyu woipalan jamyange meeting yahlak she iye ngohnang. Üne Nagaland CM Neiphiu Rio ipu-a, November 6 nyih, ENPO representative lan üne Nagaland government lan iman meeting yahyangki she inang. Iman meeting yahpu-a points nga tangme yahyangki she inang. Hüyangpoi hatüo points nga hanghe hatüopa news me ye ipu jingne, taowe-o numante hangke ye ipu hatüo ja ngohnang. Hüyangpoi iman-e ipu-a hatüopa points nga tangme meeting-a yong meiye shoyangki she ipu ngaolan jademnang. Hami ipu ki, Nagaland Chief Minister ipu-a, sa te ngoiye, nyiye hipak-a man it, hüyangpoi Central Government, State Government, üne ENPO woinyu woipalan jamyange, ENPO demand for Frontier Naga Territory jang me meeting yahlak she ipu ngaolan, moilante jademnang. Menyih hatpeli nyih Kohima me, K Libanthung Lotha IAS Commissioner and Secretary me woiyange, Nagaland Electoral Roll Review üne üla voters registration jang me meeting yahyangki. Hatüopa meeting me ipu-a district khongkümpu me tenyih nganyihpu mong me üla vote ling oklak she iye ngohnang. Tüokhei ningnok noksa me jalalan wangpeng 18 ngoipulan, yesikema ngoikülak 2024 January me wangpeng 18 ngoine ipulan ngohkema, iman jingne vote üla ling oklak she ipu ngaolan jademnang. Tüokhei hatüopa jang me, yoiyoi jing mepu, üne yoiyoi town jila mepu, BLO lan phei haoyange, hüke vote üla ling oklak she ipu ngaolan-o, numan-e jaiyahlak jingne she hüke jademnang. Menyih hatpeli nyih Jammu and Kashmir me, Jammu and Kashmir me ngohpu Border Security Force üne Pakistan sipahilan yekeng me hokpu ngohyangki. Hatüopa wehok me Mizoram kahta ja Constable Lalfamkima liyangki she inang. I lipu manga tenyih Mizoram te yah-e peipu ngaolan-o jademnang. Ükimne teman moilan-e mongmeiye tailak jingne she won heiwangpu ngaolan hüke jademnang. Kohima IG Stadium me Assam Rifles lan-e organize ne mengpu 7 shepupa Late Captain N Kenguruse Memorial Football Tournament 2023 me, teman phei Mon District mepu Tohok FC kaiye champion yahpu ngaolan jademnang. Menyih hatpeli nyih Tohok FC lan Niuland mepu Western Sumi Football Association lan phei final wonyangki. Hüke wonwante Tohok FC lan-e goal 2 phayangki, üne Western Sumi Football Association Niuland lan-e goal 1 phayangki. Hüke Tohok FC lan-e Western Sumi Football Association Niuland lante goal 2 phayange 7 shepupa Late Captain N Kenguruse Memorial Football Tournament 2023 champion yahpu moilante china tamnang. Tenyihpu ngaolan halan me shonnang, laipu moilante minyong phanang.